بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа тӀолабго улкаялда кӀодо гьабулеб буго 9-абилеб май, Бергьенлъиялъул къо. Нилъецаги гьарила гьеб ВатӀанияб рагъда гӀахьаллъарал, хасго гьениса нахъруссинчӀел, кигӀан дагьабниги гьеб рагъул кьогӀлъи жодода хатӀарал гьел чагӀазе Аллагьас гьезда бихьараб гӀакъубаялда рекъон, гьез баччараб захӀматалда рекъон Аллагьас гьезие гьел мунагьал чуриялъе сабаблъун букӀаги. Цинги гьединал рагъал хадуб нилъеда рихьизе хъванги батугеги Аллагьас. Нилъеца гьел чагӀазе кигӀан кутакалда рецц гьабунаниги, кигӀан гьезул хӀакъалъулъ рехсей, бицен гьабунаниги, нилъеда лъазе ккола, нилъ мукӀурал руго. Цинги гьел чагӀаз баччараб захӀматалда рекъон нилъеца гьабулеб гьезие рецц, гьеб жо 1000 бутӀа гьабун цо бутӀаялдаги бащалъуларо. Жакъа дие щиб абизе бокьараб абунани гьеб къоялда хурхун, хириял вацал. Гьеб ВатӀанияб рагъда хурхун, хасго гьеб праздник 9-абилеб май абун тӀаде бачӀараб заманалъ, гьелда сверухъ гьарулел жал, цинги гьеб рагъда гӀахьал чагӀазе, цинги кьолел цо-цо цӀарал бихьараб, рагӀараб, уже халкъалда гьоркьоб билълъанхъун, гӀаммаб халкъалда гьоркьоб билълъанхъун унеб бихьараб мехалъ, дидаги дун гӀадинасдаги тӀадаб буго букӀине кколеб исламалъул бичӀчӀиги кьезе, цинги гьелде кантӀизеги гьаризе. Щайгурелъул дида ккола исламалъул цо букӀине кколеб бичӀчӀи гьечӀолъиялъ ратилин гьал жал гьарулел абун. ТӀоцебесеб иргаялда абизе бокьараб жо буго, гьеб праздникалда хурхун, уже цебехун бицухъе нилъеца, халкъалда гьоркьоб, гӀаммаб халкъалда гьоркьоб хасго, цинги гьеб тӀибитӀун унеб буго пикру, гьеб ВатӀанияб рагъда хварал чагӀи, гьел чагӀи шагьидзабийилан абун. ТӀоцебе гьелъул бичӀчӀи кьезе бокьун буго. Исламалда жаниб шагьидзабазул даража буго лъабго батӀияб. الأول شهيد الدنيا والآخرة. ТӀоцевесев гьев ккола дунялалъулги ахираталъулги шагьид. КӀиабилев гьев ккола дунялалъул шагьид, лъабабилев гьев ккола ахираталъул шагьид. Гьанже тӀоцевесев дунялалъулги ахираталъулги шагьид абурав чи, гьев чи ккола жив чӀварав рагъда, капурзабигун рагъулеб рагъда жив чӀварав. Живги чӀварав душманасе тӀаде унаго, тӀурун чӀварав, тӀурун унаго чӀварав рикӀкӀунаро. Цинги гьесул ниятги букӀине ккола: لتكون كلمة الله هي العليا, Аллагьасул калима тӀадегӀан гьабизе, гьеб букӀине ккола чиясул ният. Ай, хӀакъикъаталдаги унго-унгосаги дин тӀадегӀан гьабизе, Аллагьасул калима тӀадегӀан гьабизе гӀололъун, цинги вагъарав чи, гьедин гьез чӀвазеги чӀварав чи, гьев чи ккола дунялалъул шагьид. Хадуб тӀадеги жеги гӀалимзабаз хъвалел руго шурутӀал. Гьев дунялалъул шагьидлъун жив вукӀине кканани, шартӀ бугила гьев чи чӀвай рагъул майданалда. Гьелъул магӀна, хадуб рагъул майданалда ругъунги щун хадуб рокъов хванани, кигӀан жинда бацӀцӀадаб ният букӀун батаниги, кигӀан цинги унго-унгояб гъазаваталда гӀахьаллъун чӀварав вукӀун ватаниги, дова ругъунги щун хадуб рокъов хварав чи, гьевги шагьидлъун вукӀунаро. Жеги цо-цо гӀалимзабаз кӀваризабулеб буго, гьеб рагъул майданалда жинда ругъунги щун, гьанже гьениса нахъе вачун арав чи гьеб ругъуналдасан хванани, дунялалъул ишазде вуссиналде, мисалалъе кинал, кванай гӀадинаб, кьижи гӀадинаб, гьел ишазде вуссиналде хварав вукӀине ккола гьев. Гьеб мехалъ вукӀуна гьев хӀакъикъаталдаги дунялалъул шагьид. Дунялалъул шагьид абураб жоялъул магӀна ккола, гьев чи хвараб мехалъ, гьев чуруларо. Нилъеда лъалаха, хварав чи чуризе тӀадаб буго. Шагьид чуруларо. Гьесда тӀад бугеб парталги гьедин тола, тӀад бугеб биги гьедин тола. Цинги гьесде как базеги хӀарамаб буго нилъер мазгьабалда. Гьединаб къагӀидаялъ хварав чиясда абула дунялалъул шагьид. Цинги ахираталъулги вукӀуна гьев шагьид, Аллагьасда аскӀо гьесие букӀине кколеб шагьидасул даража букӀуна. Цинги гьел чагӀазул хӀакъалъулъ Къуръаналда бачӀараб аятги, гьел чагӀи холарила, гьел чагӀи хабалъги чӀаго рукӀунила абун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. Нужеда ракӀалде ккогейилан, нужеца абугейилан, Аллагьасул нухда гъазаваталда чӀварал чагӀи, гьел чагӀи хванин абун, гьел чагӀи хвечӀила, гьел чӀаго ругила гьел. Ва Аллагьасда аскӀор жидее хӀадур гьабураб нигӀматазулъ ругила абун абулеб Аллагьас Къуръаналда. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъги хъвалеб буго гӀалимзабаз, цинги гьел чагӀи ругила хӀакъикъаталдаги муъминзаби, жал хварал капурзабигун рагъулаго, жидер ниятги букӀарал, нахъеги гьеб Аллагьасул калима тӀадегӀан гьабизе гӀоло. Цинги гьел чагӀи кин хабалъ чӀаго рукӀунел абурал нилъер суалал, нилъер суал баккулила нилъер, кин чӀаго рукӀунел хабалъ жал турарал чагӀи абураб, гьеб нилъеца гьелъул гӀакълуялда борцун бихьани, гьеб нилъер гӀакълуялъ гьеб жо къабул гьабуларила. Амма гьел хабалъ чӀаго рукӀуна абураб жо нилъер иманалъе тӀадаб бугин абун гьеб гӀакълу хъвалев вуго. ТӀоцебесеб нилъеца бицанаха, дуниялалъулги шагьид, ахираталъулги шагьид ккола тӀоцебесеб даража чиясул, шагьидасул. КӀиабилеб даража гьеб ккола дуниялалъул шагьид. Гьев чи ккола жив чӀварав, нахъеги капурзабигун рагъулаго. Амма жиндир ният батӀияб бугебха, яги жиндие давла щвезе, яги жинца жиндир бахӀарчилъи бихьизабизе. Кинаб батаниги дуниялалъул мурадазе гӀоло жив вагъарав капурзабигун, гьенив жив чӀвазеги чӀварав, гьев чи вукӀуна дуниялалъул шагьид. Гьесда ракӀалда бугеб жо гӀадамазда лъаларелъул, гьесинги гьесде какги баларо жаназалъул, гьев чуризеги чуруларо, гьедин хабалъ вукъизеги вукъула. Амма ахираталда аскӀо гьесие букӀунаро шагьидасул кири, щайгурелъул ният бацӀцӀадаб букӀинчӀо, ният букӀуна дуниявияб. Давла щвезе, гӀадамазда жиндир цӀар гьаризе, гӀадамазда жив вихьизе, гьелда релълъарал цоги-цогидалги дуниявиял мурадал. Цинги лъабабилебги буго шагьидасул даража, гьеб ккола ахираталъул шагьид. Гьелъул магӀна ккола, ахираталда жиндие шагьидасул, шагьидлъун хварасул кири щола гьесие. Дуниялда жив вукӀине кколеб къагӀидаялъ гӀадатияв чи гӀадин хварав вугонаниги ха, гьесде какги бала жаназалъул, гьесда гьев чуризеги чурула, гьанже шагьид, ахираталъул шагьид абунани гьев чиясе рехсолел руго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисал росун гӀемерал мисалал. ТӀоцебесеб ригӀада: «Ал-макътулу зулман», жив зулмуялъ чӀварав чи. Жив зулмуялъ чӀварав чи. Гьединго чорхол унтиялъ хварав чи. Нававияс гьелъие баян кьолеб буго гьеб бугеб мисалалъе рихщун хварав гӀадинабха, цоги-цогидал гӀалимзабаз цинги цӀакъго бигьа гьабулеб буго, кинаб унти батананиги чорхол унтиялъ жив хварав, гьев чиясе букӀуна шагьидасул кири ахираталда, ахираталъул шагьид вукӀунила гьев илан абун. Ай, гьел чакъа гӀалимзабаз мисалалъе гьабсагӀат тӀибитӀун унеб бугебги квешаб унти онкология абун, гьеб чехь-бакьалда гьеб унтиги бахун жив хварав чиясеги гӀалимзабаз хьул лъезабулеб буго шагьидасул кири букӀин ахираталда абун. Хадусги жив гъанкъун хварав чи, лъелъ гъанкъун хварав чи. Гьединго жив гъурбаталда хварав чи, ватӀан тун къватӀивехун, чияр ракьалда хварав чиясеги букӀуна шагьидасул кири, жинца гьеб хабар бицина хадуб. وكطالب العلم إذا مات في طلبه. Гьединго гӀилму тӀалаб гьабулев чиги. ГӀилму тӀалаб гьабулев чиги, жив гӀилму тӀалаб гьабулаго хварав. ТагӀлималда нужеда рагӀулеб бугищ? Нужее гӀилму тӀалаб гьабизе бихьизарун ункъо, щуго, анлъго, анкьго сон гуро. ГӀилму тӀалаб гьабулаго хвезе хӀаракат бахъе. ГӀумруялъго тӀалаб гьабе гӀилму. ГӀилму тӀалаб гьабулаго хварав чиясеги букӀуна шагьидасул кири. Гьединго чӀужугӀадан жий лъимер гьабулаго хварай, гьейги шагьидасул кири бугила гьесиеги. Ва гьелда релълъарал цоги-цогидалги гӀемерал мисал буго гьелъие рехсолел гӀалимзабаз, цогиги рехсолеб буго жеги ха. Ал-маййиту гӀишкъан, жив гӀишкъуялъ хварав чи, рокьи ккун хварав чи, яги хварай гӀадан, батӀалъи гьечӀо. Гьанже жиндие рокьи ккарай гӀадан гьатӀиги чи ватани йигиха, рес букӀун тун гъой ячинаха чияс, ячизеги щвечӀого, ячине яги жиндир рес ккечӀого, росасда йикӀун гъой, яги, мисал, жиндир къоло йикӀун, рокьи рещтӀун хварав чи, амма жиндир ккараб иш рокьи жинца бахчарав. Бахчарав. Ва гьединго гьеб рокьи ккараб мехалъ жинца рацӀцӀалъи цӀунарав. Кинаб гӀели, расулъ жинде щолеб гьечӀо гӀадан, рокьи ккун буго кутакалда, щолеб гьечӀо гӀадан, щолареб мехалъ щибниги уже тӀадниги биччачӀого бахчизеги бахчун рацӀцӀалъи цӀунарав чи, цинги гьев чиги, гьесиеги шагьидасул кири бугин абулеб буго. ХӀадис буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман гӀашакъа ва гӀаффа ва катама, фамата, мата шагьидан», – абун. Гьев чи жиндир гӀадин вахъулъа ун, жиндир рокьи рещтӀун ккарав, жинца рацӀцӀалъиги цӀунарав, цинги расулъ жиндие вай гӀадан щолеб гьечӀого гьеб бахчизеги бахчарав, цинги жив хвезеги хварав гьедасан, гьев чи шагьидлъун хвелила абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, жив шагьидха ахираталъул. Гьанже хадуб хӀадис гьеб загӀипаб бугонаниги, рехсолеб буго гьеб хӀадис. Гьанже гъурбаталда хварав чи бицун гьанкеца. Гьесиеги шагьидасул кири щолеб буго. ГӀалимзабаз гьелъие далиллъунги бачунеб буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицараб имам АхӀмадица, Насаиясги, Ибну Мажа, Ибну ХӀиббан, цогидазги. Аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялда цо чи хванила. Мадинаялда гьавун вукӀарав, Мадинаялъул агьлуялъул чиха. Гьанже гъосда как бигун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца абунила: «Я лайтагьу мата бигъайри мавлидигьи». Гьав чи хун вукӀарав анищ жив гьавураб гуреб бакӀалдайилан абун. Ай, ватӀан тун къватӀивехун, чияр ракьалда хун вукӀарав анищ, абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ гьикъулеб буго: «Ва лима зака, я Расулаллагь, щай, Аллагьасул Расул, дуца гьедин абулеб?» – абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакълъун, чи жив хвараб мехалъ гъурбаталда, чияр ракьалда, гьев жив хвараб бакӀги, жив гьавураб бакӀги, кӀиялда гьоркьоб манзилги борцун, гьелъул къадаралъ гьесие алжаналъул бакӀ кьолила Аллагьасилан абун. Гьединаб цинги даража буго гъурбаталда хвеялъулги, чияр ракьалда хвеялъулги. Гьединго цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Мавтул гъариби шагьадатун». Чияр ракьалда хвей, ватӀан тун къватӀивехун хвей, чияр ракьалда хвей, гьеб шагьидлъи бугила абун. Хадуб жинца баян гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесда тӀаде хвел щвараб заманалъ, гьев жив рухӀ бахъиялда вугеб заманалъ, «фарама бибасаригьи гӀан яминигьи ва гӀан ясаригьи», жив валагьула кваранаса гьав чи, жив валагьула квегӀиса гьав чи, жинда аскӀов жиндир гӀагарлъиялъул, рукъалъул чагӀазул щивниги вихьуларо гъосда. Гъос кӀудияб хӀухьел биччалила, аскӀов гьанив щивниги гӀаги вукӀарав анищ жиндир гӀагарлъиялъул, рукъалъул чагӀазул абун. Гьеб мехалъ гъосие гьедин жинца биччараб гъоб захӀмалъиялъул хӀухьел рикӀкӀун, гъосие мунагьги чурулеб, даражаги борхулеб абун абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бицараб ТӀабаранияс. Нахъе абулеб хӀадисалъул даража загӀипаб буго. Гьанже цогиги хӀадис рехселъила нилъеца, хадуб цинги хӀасилги гьабила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман къутила дуна динигьи, фагьува шагьидун». Жиндир дин цӀунулаго хварав чи шагьид ккола. «Ва ман къутила дуна агьлигьи, фагьува шагьидун». Жиндир агьлу, рукъалъул агьлу цӀунулаго, цинги живго чӀварав, гьев шагьид ккола. «Ман къутила дуна дамигьи, фагьува шагьидун». Жиндир би цӀунулаго хварав, гьевги шагьид ккола. «Ва ман къутила дуна малигьи, фагьува шагьидун». Жиндир боцӀи цӀунулаго, цинги хварав чи, гьевги шагьид кколин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже рехсарал лъабалго даражаби шугьадаазул: тӀоцебесеб дуниялалъулги ахираталъулги шагьид, бищун тӀасияб даража, хадуб цинги дуниялалъул шагьид, жив тӀасан гӀадамазда шагьид вугилан ккарав, амма Аллагьасда аскӀоб жиндие шагьидасул даража гьечӀев, жиндир ният бацӀцӀадаб гьечӀолъиялъ, цинги лъабабилебги жиндие шагьидасул кири ахираталда щолев чи. Гьеб лъабго даража ва гьелда хурхун рехсарал хӀадисал хӀисабги гьабун, хӀасил гьабулеб буго гьадинаб, диналъул вацал. Доб ВатӀанияб рагъда хварал чагӀи, тӀоцебесеб иргаялда, гьел чагӀазул ният батӀияб букӀун ратила щинас, гьеб нилъеда лъаларо, гьеб жо Аллагьасда гуреб, нияталде Аллагь гуреб ваккулев гьечӀелъи. Цинги вукӀун ватила жив къватӀиве вахъарав жиндир боцӀи цӀунизеян абун. Щайгурелъул доба букӀараб доб рагъ, доб питна Дагъистаналде щунгутӀиялъе гӀоло, цинги гьавги довги цогидалги къватӀир рахъун рукӀинчӀел анани, может, тӀубараб Дагъистан ишида рес букӀана. Дозул мурадги гьебги букӀана, Каспийское мореги Дагъистанги букӀараб дозул мурад. Цинги гьединаб нияталда, жиндир боцӀи, жиндир ракь цӀуниялъе гӀололъун къватӀив вахъарав чи вукӀун ватани, гьеб бацӀцӀадаб нияталда, гьесие шагьидасул кири, иншаллагь, ахираталда букӀине нилъерги хьул буго. Гьединго цинги гьел чагӀи руго жал хварал гъурбаталда, ай, чияр бакӀалда, чияр ракьалда хварал чагӀи руго гьел. Гьезул хӀакъалъулъги цинги аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъурбаталда хвей, гьеб шагьидлъи бугилан абун. Цинги гьезда гъорлъ вукӀун ватизе бегьула жиндирго рукъалъул чагӀи цӀунизелъун къватӀив вахъарав, нилъеца абулеб чагӀи бусурбабазда тӀасан. Цинги рукӀун ратила цоги-цоги жидерго гьеб дин гьоркьоб, рагъ гьоркьоб лъун жидерго карьера гьабулелги, цӀар гьабулелги, жакъа гьеле гьечӀо гвеш гьарулел. Гьединаб нияталда, бацӀцӀадаб нияталда хварал чагӀи гьел рукӀун ратани, чӀварал доб кӀудияб ВатӀанияб рагъда, нилъеца гьезул хӀакъалъулъ абизе рекъараб рагӀи буго, хьул буго гьев чи ахираталъул шагьид вугин абун, яги гьесие шагьидасул кири бугин абун. Диналъул вацал, кантӀизарулел руго, гьев чи шагьид вугин абуге. ГӀам гьабун абун тоге шагьид вугин абун. Щайгурелъул шагьидасул даража цӀакъ тӀадегӀанаб даража буго. Гьелъул ниятги бацӀцӀадаб букӀин, гӀицӀго Аллагьасул диналъе гӀоло вагъулев вукӀин. Гьелъул шартӀги буго рагъул майданалда чӀвай, кинаб гӀаги цоги батӀияб мурад, дунявияб мурад бугун, вагъизе вахъарав вукӀунаниги, гъазават букӀунаниги, цин гьесие шагьидлъи къабул гьабуларо, гьев шагьидлъун вукӀунаро, хӀакъикъияв шагьидлъун. КӀудияб ватӀанияб рагъда хварал чагӀазул хӀакъалъулъ нилъеца абизе бегьула, хьул буго гьел чагӀи ахираталъул шагьидзаби ратилин абун, шагьидазул даражаялъул кири гьезие батилин абураб хьул буго, гьеб нилъеца абизе бегьулеб жо. Щай нилъеца гьеб абулеб, диналъул вацал, щайгурелъул нужеца хал гьабизе гьабуни жо, нилъер рикӀкӀад доб хӀукумат бугеб заманалъ букӀана бищун кьолеб асираб, тӀадегӀанаб цӀарха Герой Советского Союза. Жакъа ккола Герой России абураб цӀар. Гьел цӀарал бокьахъе гьадин рикьулел цӀарал гуро гьел. Гьел цӀаразе на самом деле, хӀакъикъаталдаги, унго-унго мустахӀикъав вукӀинчӀого гьеб Герой России кьоларо. ХӀатта жакъа гьел биччан хутӀей гьабун бугин кколеб буго гьел кьеялъулъги. Аллагьасда лъала. Цинги гьединал цӀаралгицин гьадин кьолареб мехалъ, гьеб шагьид абураб цӀар, нилъеца кваранихъеги квегӀихъеги бикьулеб цӀар гуро гьеб шагьидасул цӀар. Гьев шагьид вукӀине ккола унго-унгоги шагьид. Цинги хадубги, нилъеца сон школалъул лъималазеги бицараб жо букӀана, жакъаги дида бицине рекъараб, бицине бихьулеб буго. КӀудияб ватӀанияб рагъ байбихьизегӀан цо лъабго-ункъо сон цебе, 1937 абилеб сон, киназдаго чӀахӀиязда лъалеб батила, гьитӀиназда лъачӀониги. Цинги гьеб сон цӀалараб мехалъ, ракӀалде щвараб мехалъ, магӀу кколареб сон буго гьеб. Щайгурелъул нилъер Дагъистаналъул азар-азарха, азар-азар лебаласан лебалал гӀалимзаби тӀагӀинаруна. Туснахъ гьаруна, ралъдалъ гъанкъизаруна, арараб рахъ лъачӀого тӀагӀинаруна. Гьелдаса хадуб лъабго-ункъо сон араб мехалъ цинги ватӀанияб рагъги байбихьана. Ну, гьеб бакӀалда цинги тарих чагӀиги руго, нилъер тарихалъ букӀарабани гьеб цебеги лъезе букӀана, бадибчӀвайги гьабизе букӀана, гъодигӀан цӀакъ цинги тӀад зулму гьабураб мехалъ, расги гӀайибги гьечӀого, гӀицӀго жал рухӀиял церехъаби рукӀиналъ, рухӀиял чагӀи рукӀиналъ, гьеб цӀаралъе гӀоло. Гъоб тӀад зулмуги гьабун, гъолги бачараб заман рагъ тӀаде щведал, щибниги хӀалхьараб гьабичӀо бусурбабаз. Щибниги хӀалхьараб гьабичӀо. Гьезул церехъабазги гьабичӀо. Киназго гьабун ярагъги кодоб босана, хӀатта жеги гьез рихьизарурал бахӀарчиял рахъал нилъеца 70 сон тӀубараб мехалъ гьеб бицун букӀана, жакъаги дида ютубалда бугин ккола, гьеб гьоркьоса балагьизе бегьула, кӀуди-кӀудиял бутӀаби лъуна нилъер бусурбабаз кӀудияб ватӀанияб рагъда. Гьелдалъун дие абизе бокьараб жо. Хириял бусурбаби, камера гьоркьоб кинехъ гьанитӀа гьаризе бокьун буго хутӀаразе киназего гьеб. Бусурбабазул рахъалъан цинги хиянат, хӀарихьалъи, гьеб жо нужеда батизе гьечӀо. ХӀакъикъиял бусурбабазул рахъалъанха. Бусурбабазул цӀаралда гъоркь чан бокьараб жо гьабула. ХӀакъикъиял бусурбабаз хиянат гьабуларо къварилъуде ккараб мехалъ. Аллагьас нахъеги гьабулеб буго, гьединаб рагъ тӀубалъулъила бихьизе хъван батугеги, Аллагьас гьеб рагъда гӀахьаллъарал нилъер умумузе, хӀатта жеги улбузе. Аллагьас гьениб бихьараб гӀакъуба-захӀмат сабаблъун батаги мунагьал чуриялъе, гьезул даража борхиялъе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Иншаллагь, нилъеца цинги гьезул рухӀалдасан зикруги бачина, хириял вацал. Цоги абизе букӀараб жоха бачун толеб букӀана. Гьадинал праздникал тӀаде щвараб мехалъ, гьаб хасго гьаб ичӀабилеб маялъул праздник, гьаб кӀодо гьабуларев чи ватиларин ккола гьаб ракьалда. Кинаб гӀадин диналъул жо, хӀатта дин гьечӀеб батил исцалги киназго гьеб кӀодо гьабулеб буго. Щинав чияс кӀодо гьабулеб буго жинда-жинда рекъараб къагӀидаялъ, жидер-жидер къагӀидаялъ. Жакъа нилъецаги, бусурбабазги, гьеб гьабизе ккола нилъеда рекъараб къагӀидаялъ. Ургъизе рачӀа, нилъеца гьабе гьабулеб жо, раз уже нилъер гьел чагӀазда хадуб гьедигӀан цӀакъ ракӀ бухӀун батанани, нилъеца гьезул рехсейги гьабулеб батанани, гьезие пайда бугеб жо рачӀа нилъеца гьабизе. Нилъеца цинги гьезда хадуб кечӀ-бакъан гьабиялъги, лъугьа-хъат гьабиялъги, гураб памятниказда тӀугьдул лъеялъги щибниги гьезие пайда гьабуларо. БитӀараб буго, хабада лъе чӀагоял тӀугьдул, хабада лъе бокьани чӀаго гъветӀ, гьелъ пайда гьабула хварав чиясе. Нилъеца цинги нилъер бусурбабазул рахъ цӀунунин абун, нилъерго къагӀидаялъ кӀодо гьабулин абун, нилъеда гӀайиб лъицаниги чӀвалеб батиларин абун. ЧӀвалеб батани, цо гьезда бихьизе жоги гьабун, хутӀараб нилъер къагӀидаялъ, гьел хваразда гурхӀун хӀакъикъаталда. Гьеб буго нилъеца гьабизе кколеб къагӀида. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.